平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman na makatjinan a sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supin a kai nua Cemas, imaza i tua katjecaquanan a kai, imaza i tua 27 a suratan, imaza i tua 1 karan patje 27 a karan. 箴言27章1節到27節。Maya mikemedan ta patara nu tiaw, ayatua inika sun a kemeljang tu uri na makuda a su secevungan a ljemita tu qadaw. Ula zumanga a zemenger tjanusun, saka ki tjananguaq anan a zengeren sun nua inika su kinljangan a caucau. Mayangata a kizenger a kisumadju. A qaciljay a vudas ui tu sadjelung a paqulid, ljakua a kapaula a na kemasi tua mangulu a caucau, tjasadjelung anan. Aicu a kinamali sika ljekuyan aravac nua marka caucau, ljakua a patara, tjareminekutj anan a paqulid. A kirivuan a pakiumalj i katjuruvuan, tjananguaq anan tua pinakailaila a kiljivak. A pinasaqetjuan tua su varung nua su qali, kinasivarung a kiljivak tjanusun. Ljakua nu kiqevetan tjanusun a su qalja, nakuya nu inika sun a nakipapaulingaw. Nu mavetu anga a caucau, nuka qalu nua tjainan, suqelam anga a keman. A namaculja a caucau kumalji a qadiqadid, a kudjepadjepalj a kakanen, pakasanguaq sakamaya. A nakitukuda tua qinaljan a caucau, maru qayaqayam anga a miperperper a nakicacadja tua vuvuan. A sisalulum katua siqaleqalep a cemel, semarunguaq tua caucau, a kinasivarung a papupicul nua a kinamareqalian, kinamaya uta a pasanguaq. Maya kicacadja a marka su qali katua marka qali nua su kama. Nu secevung sun tua kapaula, maya kiqeling tua marka su cungulan. Ayatua a su ljaqediqedi, tjamakaya paseqeling tjanusun tua i cadja a marka su cungulan. Tisun a ku aljak, kana puvarungu, ki ken a namaleva, saka uri macaqu aken a temavela tuazua marka caucau a penuapualj tjanuaken. A nakipapaulingaw a caucau, kivavilad tua kapaula, a mangulu a caucau, kipatemu tua siselapay. A nahusiu tua inika kinljangan a caucau, ki malap anga tua kava nimadju a seman sipuquzet. A pasiqacaqaca a ivu a kisenay, a patje matega a qali nu kadjamadjaman, maru kemuyakuyac anga tua qali. A ru kirivuan a cekelj a vavayan, namaya tua tjarakatjakatjak a qudjalj inika a semiyasiyav. Nu uri a papinsek tjaimadju, maru kivavalj anga tu qemeceng tua raljiz, saka maru kivavalj anga uta tu emvat tua abura. A matatulu nua mareqali namaya tua tematatata tua vatjuljayan a paperesidang. A kilalaing tua puicizikuan, ki keman tua vangalj nua iciziku, a kilalaing tua tjauki nimadju tjara sanpazangalen. A mudingan nimadju mapailungan tua zaljum. Nu namakuda a su varung, ki sun a namakuda uta. A i selem katua macay neka nu papeljuqan, a salingan nua caucau inika vavutain. A sapuy makaya a siaran tua king katua ging, a zengel nua caucau a sikakeljangan nua kinakemudan nua caucau. A mangulu a caucau kumalji a papeseljangen katua vaqu a pivalangan a penaisu, ki kamayan a nguluan nimadju. Papuljatu tua su picul a kemadreng tua marka su iyu, a kilalaing tua su emuziuzi. Ayatua manguaq a inika izua a palaulaw. Ineladjan inika uri patje mamiling uta. Nu kedeteng a semualap a navulung a cemel, kiveneve a pavali tua na marede a cemel i gemaduan ki kedeti uta. Makaya sun a seman kava tua su kiniuvalan tua kakiuvalan a iyu. Au makaya sun siveli tua kadjunangan a su pinavelian tua sizi. A tizanga tua remagadugaduan a sizi makaya su kietiman tua su sikipauzi katua su cemekemekel, a pakian tua su sasekaulan a vavayavayan. Aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, maya sa kiveca. Aicu imaza tua katjecaquan a sinipapaulingaw tjanuitjen, a mudingan nimadju, mapailungan tua zaljum. Nu namakuda a su vinarungan, kisu na namakuda uta aya pasemalaw. Sa titjen, izua nu kinemenem itjen, aicu a tja kinamudingan tjayaw nu tja maumalin, kimakaya maumal aicu a tja kinaikacauan tjayaw, saka nasulivat, saka namakapalain. Ljakua, aza su varung a su kinemeneman, vaikanga pasa sekaulaw tjayaw. Namatazua, mamuk a ta kivecaveca tjayaw. Izua za iga a pakati 整容 i aya. Azua timadju a mingaiga, ka velivelan anga timadju, maulaw timadju, neka anga timadju. Saka, titjen a caucau, kumalja namatainu a tja mudingan, a tja kinalidjelan. Nakuya nu ika tjen a kipaljivak, a kikeljang tua tja kinakemudan. Saka na kipaljivak tua tja kicaucavan tua kitimadju tjayaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipapaulingaw tjanuitjen, a mudingan nimadju mapailungan tua zaljum. Nu namakuda a su varung, kisu na namakuda uta ayaya pasemalaw tjanuitjen, maya kiveca aya pasemalaw. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, a kisu na nakigalju a kikeljang tua su kinakemudan, tua su kinalidjelan. Na paljivak sun tua su kinakemudan, tua icu a su kinalidjelan, tua makaya sun a gemaugaw tua mana su kinalidjelan aya pasemalaw. Saka latjinana gemalju a kinemnem, 我有沒有好好認識、接納或照顧自己呢？ Ayaya pasemalaw tjanuitjen. Latjinana makaya na 完全接納自己。 Kumalja namatainu a tja mudingan, inati tjinun tua na tja Cemas. Saka nakuya sema nakuya tua icu a su kinakemudan tjayaw. Tja sipaljivak sakamaya aicu a tja kinacavacavan, aicu a tja kinakemudan tjayaw, aicu mana tja sikinemenem tucu a kadjamadjaman, saka kainuli. Ru kiljivakan a Kama i tjaljivavaw, maljimalji su sinikiljivak amen. Su pagaugavan a su aljak a ti Yisu Kiristu, a masan nia kakilingan. Na makaya amen a ljaidet tjanusun, saka maljimalji, kumalja namatainu a i kacauan, a masanliawliaw a nakuyakuya, a ini a kakinemenem, Cemas a su kai, mavan a kasizuan tua nia sisasan, tua mana sipakazuanan, tua nia sikeljangan tjanusun a nia Cemas. A uri namakaya amen a kiparaing tua mana su varung su kineman, a pakazua tua namasevec a djalan, saka maljimalji. Maljimalji Cemas, la su pinusaladj amen, saka namakaya amen a masizua tua nia kiparaing, a papuvalu tua mana nguanguaq a nasi, a papuligu tjanusun a nia Cemas, saka maljimalji. Maljimalji tucu a kadjamadjaman a su tulu, uri namakaya nia sikamanguaq, saka namakaya amen a kipaljivak tua nia kinalidjelan, tua nia kinakemudan tjayaw, saka maljimalji. Maljimalji a su inati tjanuamen, a uri namakaya amen a gemau a palaulaw tua mana su manguaqan, naika na kiaun, saka maljimalji. Maljimalji ku inuli pakata su ngadan ti Yisu Kiristu. Amen. Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaseljang, sumupu kilaruay tua kai nua Cemas, la tjen a na tja kemeljang tua varung nua tja Cemas, saka namakaya tjen a kipaljivak, a ika na pasemalaw, saka maljimalji, la tjen a na sulivat, tucu a tja iniadavan, ta tja 平安。